Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ini satu hadis dari Gusti Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma min qaumin yadhkurunallaha illa haffat alaihimul malaikatu. Ila akhir hadis. Jadi, dhâbuna Gusti Nabi, sadhâjâ papangghiyân èngkana murni karna Allah Ta'ala. Papangghiyân ghellâ' èsèdhikir bân samacemma murni Ta'ala. Mèngka sadhâjâ partolonganna Allah Ta'ala bhâkal èpatoro'. Jadi, tojjhuna dhân kaulâ sareng panjhennengngan akompol teppa'na nèka. Sobbhu polè kèng ngèrèng lampana Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' kèng ngèrèng lampa, ta' ngono nang è bengko ya lesso, ta' jadi jualan. Mèra wongku. Bhâdhân lesso, biaya ala jadi. Sè kèng ngèrèng lampa dhâri Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, ta' ollè terrossaghi. Samampo abâ' ngèrèng lampana Gusti Nabi. Buwân ngèrèng lampa nèka kasimpolna è dhunnya bâsenneng napa polana. Bânnè pagili dhunnya, sennengnga marè ogi' neng alam dhunnya. Ya, napa mon senneng? Dhâddhi kèngèng, engko' è senneng, kèngèng alako engko', kèngèng iba, kèngèng ngèrèng. Engkana parènta, iyâ, tidak parènta, kok maya lesso. Tapè perasaanna halus pon. Mon ta' pon bisa bâli, poro sèksana Pangèranna. Kan sè. Jadi, kemurnian ini kata masuk fardu ain, wajib perorangan. Murni ini kita menurut niat, nggak mudah, ala kon ke bulan ini perintah Allah Ta'ala. Ini murni, murni. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dhâddhi, kaulâ praktekkan dhâbuna. Dhâddhi, ta' cokop, apalagi ayat nèka praktek, pas praktek kerja, ya. Dhâbuna ulama, "Kullu sholatin la yadhurruhal qalbu, fa huwa ilal 'uqubati aqrabu." Jadi, kesimpulan, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sholat sè bhendher, sholat sè ètarèma è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka èpadâ salamettaghi dhâri kalakowan sè kalèro, mongghu pandangan aghâma. Jadi, èpraktekkaghi, torè. Nèka mon buwân sholat karaddhu sè padâ neng sobbhu. Berarti karaddhu sholat. Lebur ka dhunnya sobbhu. Apa? Arassanan orèng sobbhu. Ta' alako kalakowan sè sala menurut pandangan aghâma. Nèka, tandhâ-tandhâ sholat ètarèma. Karna karaddhu mongghu Allah Ta'ala. Jadi, sampèyan mon atanya sholat karaddhu bân bhunten, tanya'aghi ka abâ', tanya ka orèng. Tanya ka orèng, atokar, ya. Napa ghi' bâdâ sèpat mondhâk, napa ghi' bellu'? Nèka tanya'aghi. Napa ghi' bâdâ lèbur dhunnya, napa ghi' bellu'? Tanya'aghi kèya. Napa ghi', napa pon bâdâ sèpat kasih sayang sampèyan ka sadhâjâ orèng Islam, napa ghi', napa pon bâdâ sobbhu? Tanya'aghi kèya. Dhâddhi bânnya' buwân sholat karaddhu ka Allah Ta'ala nèka bânnya'. Dhâddhi buwân sholat karaddhu ka Allah Ta'ala nèka nyèlèpèn bân nyèlèpèn ka orèng laèn. Tabâligân, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Buwân sholat sè ta' karaddhu nyakè'èn ka abâ' bân nyakè'èn ka rèng laèn. Arajunèn ka abâ', arajunèn ka rèng laèn. Nèka buwân sholat sè ta' karaddhu. Nah, iyâ, parlo tanya'aghi dâ' sampèyan dhibi', mon ta' ètanya'aghi. Kitabè sè soko panèngghâlân ibadah ghun-pagghun saèngghâ. Wâjib èlang panyakèt atè nèka, wâjib, fardu ain, wâjib èlang. Sèpat monat wâjib èlang. Sè bânnya' kadhâddhiyân è manossa kan monat nèka. Lah sèpat monat nèka, samponna sè paghi' ta' paghi' sèpat monat, sampon abâ' èuji. Mon ta' èuji, ta' bisa. Conto, conto. Nèka bâri', bâri' lambâ' bâri' nèngghet ka orèng Madhurâ, entar pasar. Orèng Madhurâ, orèng Bâru entar pasar, pasaran kan rammè. Dâpa' pasar, omor è tampèlèng, jârèya. Lè nèka ajâwâb sè nyaman jârèng sè la nèko, entar dâ'enna', ko' jâ' ta' dâ'enna', tè' tokon orèng. Ya Allah. Nèka nyala'aghi sè toko. Lè ghânèka nyaman salamet rimona. Èngajhi nèka tandhâna solat kartu. Mon èngajhi nèka ta' bhendher solat. Lè mangkèn jhâlân kalowar kadhi napa solat kartu-kartu. Kalowar kan jhâlân kalowar. Jhâlân kalowar sè rabu mon toro' kartu solat ta' cokop ngajhi kètab. Kodhu akobbhâr. Ta' cokop nolè ngajhi. Akobbhâr kodhu bâdâ ghuru. Ta' bisa tadâ' ghuru. Bhuru kartu solat. Mon kodhu apal kètab, mutarraghi kètab, ta' kèra bisa, kan? Lè, katerrangan nèka sanget rawan, lebbi korang sekretar kètab. Mako' gubernur di murid tanya, jadi jangan sampai kok, jangan sekretar kètab. Mon toro' wani sampèyan katerrangan nèka, mon toro' ta' rawan, nah. Panjhennengan molaè mangkèn, coba mau sanawar. Jhâ' kennal bhunto. Minim ngala' sabulân sèyang bân malem. Ya, tasbih model. Kènè' ta' pamoroi. Nyèt ngabulâ ka Allah Ta'ala. Alako kènè' sè sareng. Salanjhângnga nyala'aghi abâ'. Nyèt ki orèng. Cara nyala'aghi abâ'. Abâ' arowa sè kalèro, salanjhângnga nyènjuna Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka cara nyala'aghi abâ'. Mon masalah rèng-rèng bulâ sala, sala mon sanèka. Lha nèka sè èpraktekaghi. Lha sampon apa bânnya' mau istighfar bân salawat, bhâkal pas terproses. Abâli ka dhâbuna Nabi Isa, "Man lam yulad marrataini falaysa minna." Tang santrè mon ta' èlahèrraghi kalahèran sè nomer 2, bânnè tang santrè, dhâbuna Nabi Isa alaihissalam. Sè maksod, kalahèran sè nomer 2 èlahèrraghi. Napa ciri-ciri orèng èlahèrraghi kalahèran sè nomer 2? Tandhâ-tandhâ molaè lebur mèkkèr ka odi'na ahèrat. Molaè senneng alako parèntana Allah Ta'ala. Nèka ciri-ciri. Abâ' katonon bâdân nèka, terbakar bâdân. Wa ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan syadida. Nèka rèng-orèng iman nèka goncang-goncangan coma-coma goncangan è Qur'an. Di sampèyan mon ta' ghun goncangan coma-coma goncangan, kita pakabur sè iman sampèyan. Islam kan Islam Habib lagi. Tak ada Islam. Bânnè ta' Islam, Islam pènta ghâllu. Napa goncangan sè dhâbuna bâdân nèka lokal, ka kono. Neng-neng ta' nemmo nyaman, neng kabbhir kamma. Kita terus menseni kau. Mengkana kami sini kaki belum. Ibarat pun buat penyakit hati Thailand. Makin mulai ta' bisa kan pasabbhâr, ta' bunuh, cak soro pasabbhâr. Karena kau boleh genteng ini kan. Neng-neng mah genteng, genteng ta' nyobâ dulu nomor yang gue, pasabbhâr kau gentengan. Langghu iyâ kajâ, ghibâ iyâ po'aè ka toro', iyâ ta' mèra. Metta ka toro'. Ètoro' èkosaha messa odi' neng alam dhunnya. Messana ghâllu genteng mèra, ghâllu mèra, iyâ po'a, iyâ po'a, anu aèng ta' ka toro'. Dhâddhi manossa nèka kasimpolna odi' neng alam dhunnya duwâ'. Bâdâ sè metta, bâdâ sè messa manossa nèka. Dhâddhi bânnya' metta ghânèka. Dhâddhi mayoritas rata-rata manossa nèka metta. Makkè apa lagi? Metta. Makkè apa lagi? Bânnya' metta. Mau nih, ya. Nèka, mon terro massa. Mon terro massa, torè praktek jhâlân ubudiyah, jhâlân pangabdiyân, praktekaghi, insyaallah bhâkal massa. Mon sè susu-susu sampèyan. Mon susu ta' massa, iyâ. Lah, kalako kè pongghuwân nèka susu. Nèka cara mon terro massa. Nomor sèttong, niat ngabulâ ka Allah Ta'ala, madhângè sareng ta', salanjhângnga nyala'aghi abâ'. Jhâ' nyala'aghi, wâ. Paro massa abâ' jhâ' budhu èna' apes ta' nèka mabun sè ghâlâghâlâ. Paro massa. Jhâ' mambu nyo'on pertolongan Allah Ta'ala. Jhâ' mambu ngatorè salam. Ini praktek kerja, kok. Salam tu udah ada. Salam ka nyo'on sè nabi abdhina nyo'on sapa'at. Nyo'on tolong abdhina Pangèran bisa noro' ator nasè larang. Ini malah pun mator sè nèka. Akhirnya, dhâri sabhudhâ mator, ya, pangartè pamatorra sampèyan ya Allah Ta'ala. Odi' ini bânnè mainan, ya. Ongghuwân odi'. Bhâkal ngalamè parkara sè berrâ'. Bilâ ngalamè sè berrâ', "Idza balaghatil hulqum wa antum hinaidin tanzurun." Nèka berrâ' bângal sè ya. Sadhâjâ manossa nèka. "Idza balaghatil hulqum wa antum hinaidin tanzurun." Nyamana bilâ dâpa' ka ghârrungan, sadhâjâ kalakowanna panjhennengngan sè lambâ' ètayangngaghi kabbhi. Sobung sè ètayangngaghi. Kita tak memakai ètayangngaghi lagi. Dhâddhi, kalakowan-kalakowan sala ta' ètayangngaghi nèka khusus ka orèng sè mata. Ta' ètayangngaghi jhâ' mata, mon mata ètayangngaghi, kabbhi kalakowan. Dhâddhi, dinèna pas terakhir, ma' ètayangngaghi, cokop mangkèn ètayangngaghi. Rèng pon ètayangngaghi, ta' obu yun samponna ghi. Dhâddhi, bilâ kalahèran sè nomer 2 èlahèrraghi, sadhâjâ kasala'an-kasala'an sè molaè sè katowan bâdâ ca'-oca' èpatènaghi Allah Ta'ala. Ètèbiyâghi ka Allah Ta'ala. Terros orèng abâlâ Allah Ta'ala sè paèmènta. Mèlana orèng nyemma ka Pangèran tadâ' ca' rajâ ujina, èngaghi nèka polè. Sadhâjâ kasala'an sè bâdâ bân samponna terproses. Samponna èlahèrraghi kalahèran sè nomer 2. Ètayangngaghi. Apalagi dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Hadhihi ummatun marhumah. Adzabuha fid dunya laisa fil akhirah. Al-qatlu wal fitan wal bala." Nèka hadis nèka. Aw kama qala alaihi salatu wassalam. Dhâbu hadis nèka khusus ka orèng sè èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ'. Mon ta' èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ', sobung sagala macem. Napa bhâi sè tèmbhâng ka panjhennengngan sadhâjâ? Jhâ' nyorot panjhennengngan, maju terros sanèka carana. Jhâ' nyorot. Napa bhâi sè tèmbhâng? Biyasa parkara sè ta' nyaman bhâkal. Mon jhâ' ngabbhiyâghi maosan Allah. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, orèng sè la èproses, orèng sè lahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ' nèka abâ' ghâmpang. La terproses abâ'na. Pon onèng cara pangabdiyân, tello' macem bhâkal tèmbhâng dhâbuna Ghustè Nabbhi. Ta' bisa. Èbâghi nèng alam dhunnya nèng akhèrat enjâ' dhâbuna Ghustè Nabbhi. Nangèng èbâghi nèng alam dhunnya tèmbhâng è akhèrat. Napa nèng alam dhunnya sè èbâghi bhâlâi bhâkal tèmbhâng. Èfitnaè bhâkal tèmbhâng. Sè puncak bhâlâi sè parèng rajâ terbunuh. Nèka sè ollè ngajhi patè tanpa sala. Conto sè patè tanpa sala, bânnya' ulama-ulama sè kadhâ'. Sahabat sè patè tanpa sala terbunuh sadhâjâ. Sayyidina Umar ècocok, Sayyidina Utsman ècocok, Sayyidina Ali kebbhâk sèra. Sayyidina Abu Bakar èracon. Terbunuh kabbhi. Ghustè Nabbhi nèng sèttong katerrangan, iyâ, racon kèya. Coma ta' dhuli ghâressa racon kèya. Maso'. Abis ghâressa. Sayyidina Hasan èracon. Sayyidina Husain èkettok lèra. Èwèbal karo anèsèya. Dhâddhi, biyasa ta' jhâ' nyorot. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi dhibi', è akhèrat tadâ' apa, yâ. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, orèng sè ta' èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ', è napas terakhir, bhâkal ètayangngaghi kalakowanna. Panyessalan luar biasa, kasta luar biasa. Sobung bhândhingnga nèka kasta nèka èghâjâ. Mungkin mangkèn, ma' kasta mangkèn jârèya ta' ètayangngaghi lakon. Ka orèng sè mata, ta' ètayangngaghi ka lakon salana. Itu orèng usaha kadhi napa sè èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ'. Jhâ' patangghung, torè. Bân ta' patangghung kèng dhâsar pakon bânnè kaangghuy ceppet masalah bânnè. Dhâddhi sampèyan panjhennengngan ngabbhiyâghi ibâdâ, pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Jhâ' ca-bâca hasèl ibâdâ. Pagghun maca sala salanjhângnga. Sènga' bhâghus sè jhâ' bâca. Bhâghus nèka paparèng Allah Ta'ala cuma-cuma ka panjhennengngan sadhâjâ. Serrèng paparèng Allah Ta'ala pambherriyân cuma-cuma ka panjhennengngan sadhâjâ. Bâliyâghi polè ka Allah Ta'ala, saola-ola ta' alako bhâghus. Sanèka cara. Mon kalakowan bhâghus sè bâca è sampèyan, ta' aromasa sè pambherriyân cuma-cuma. La sanèka. Mon kalakowan jhubâ' bâca torè. Dhâddhi kalakowan jhubâ'na abâ' bâca sajâng-lanjhângan, sabhâligghâ jhubâ'na orèng jhâ' bâca, bhâghus orèng bâca. Bhâghus mon sanèka, mon jhubâ'na orèng bâca ta' marè tokar terros. Mon sabhâligghâ, jhubâ'na abâ' salanjhângnga èbâca, bhâghus orèng èbâca. Ta' andi' moso sampèyan nèng alam dhunnya. Aman, kan sanèka? Sanyatan kaulâ nèser dhing-ngèdhing la tokar, la justru la serangan. Ta' kellar kapèkkèran. Sè sanget nèser polè orèng-orèng sè pènter kètab, pas ta' terproses nèser. Nah, dhâddhi sè ngandhângin kaangghuy proses nèka è antarana ghâlluwân dhunnyana maso' atè. Nèka malarat sè proses. Atè kalahèran sè nomer duwâ' sè mondhudhâ malarat. Ghâlluwân dhunnya maso' ka atè. Ghâlluwân santrèn maso' ka atè, maso' ka apa? Ghâlluwân mandhi maso'. Malarat ini. Apa, otabâ tonarèng kèyaè gara-gara toronan tèngghi. Malarat sè proses. Ini kan kendala tapi. Dhâddhi kèyaè sè dhâddhi kendala kaangghuy proses. Ghâlluwân pènter kètab, ghâlluwân dhunnyana maso' ka atè, mandhi, bânnya' santrè, toronan tèngghi. Lèma' macem nèka. Ngandhângin ka proses. Buktèyaghi sampèyan mon terro onènga. Ajhâr sè nyabsèn, ta' kèra ngajhi. Ajhâr sè pènter kètab. Kok la tao, èko ajhâr ka sè mandhi. Dhâddhi neraka kok rèpotan. Entah yo sanèka. Ajhâr ka sè nyalasanè, kok rèpot terro santrè. Pagghun bânnya' yo, Bu. Ajhâr sè toronan tèngghi, kok toronan tèngghi. Dhâddhi neraka kok rèpot, Bu. Dhâddhi macem sè ngarè nyegghâ. Dhâddhi kodhu buwâng sè lèma' nèng torè proses sampèyan. Paèlang. Ghânjhârân maèlang nèka tobhât cè' lompo. Laban taon rè paèlang, ya Allah. Ditorègi dâ' budi mangkèn, koreksi. Usaha solat-solat sè lèma kalè sè saarè samalem. Dhâddhi napa sè kaduwâ ka Allah Ta'ala. Tandhâ-tandhâ kaduwâ nèka. Buwâ cè' kaduwâ solat nèka diartan. Sèpat mondhut sobung, lèbur ka dhunnya sobung. Sèpat nèserran sobung. Nèka. Sèpat nèserran nèka andi' sèpat nèser, nèka tandhâ-tandhâ kaduwâ solat. Sèpat mondhut sobung, lèbur ka dhunnya sobung, sèpat nèser sè bâdâ. Nèka. Orèng sè ngajhâri ghu akibat guru sè bâdâ tandhâ-tandhâ solat jâ. Sabâb pagghina arè kiamat, sè urus pertama solat nèka. Mon solatta bhendher, sadhâjâna rowa bhendher. Asal bhendher, hajji bhendher, sadhâjâna bhendher, sadhâjâna rowa bhendher. Dhâddhi presiden solat. Sampè' dhâddhi as-sholatu imaduddin, inga' nèka. Solat nèka presidenna ibadah. Sèttong ulama adhâbuwâghi kullu sholatin la yahdhuru fihal qalbu, fa huwa ilal 'uqubati asra. Dhâddhi sakabbhiyânna solat sè ta' manyatto ka Allah Ta'ala wa Rasulih, madâteng sèksana Allah Ta'ala. Bânnè madâteng rahmat Allah Ta'ala. Dhâddhi, è lowar solat nèka kodhu latè mon terro raddhu solat. Dâremma è lowar solat latèna, usaha inga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih è lowar solat. Mon sabellunna solat sampèyan dâ' sabâdâ kèkèna, tinggal solat dâteng karo. Pastè ta' bisa. Dhâddhi sampèyan mon terro onèng, khoso' ta' khoso' nèng solat, tèngguna è lowar solat. È lowar solat ka' emmas larè pamikiran. Nèka mon terro onèng. Atau saat nèko kètab. È lowar solat mon sabârâng kalèyan sè pas lagi ka'dinto. Tinggal solat maso' kèya. Mon è lowar solat mon sampèyan manyatto inga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Tadâ' ngundang sabârâng jhâ' molè. Illa solat paggun, è dâlem solat paggun, ya. Bhândhinganna padâ bân sampèyan adâ' mata. Nèka bhândhinganna. Nèka solat sè raddhu bân bhunten. Sampèyan sabellunna adâ' mata, pon undangan ètabur kabbhi. Bhunten parlo dâteng kabbhi sè undangan sanèka. Sabhâligghâ sampèyan adâ' mata, tapè ta' nganabur undangan sakalè, ghi' sokor orèng dâteng sakalè. Padâ bân sampèyan sè è lowar solat, pon ta' jâng-onjâng sèra. Ta' enga' ka sèra, pon enga' ka Allah Ta'ala wa Rasul. Ghânèka sè noro' è dâlem solat. Ghânèka sè kodhu pèkkèr è sampèyan. Kita bisa khoso' solat orèng, jâng-onjâng apraktek khoso'. È lowar solat nèka sè èpentingnga. Enggi tasalè apraktek khoso' è dâlem solat, padâ bân sampèyan tao nèng nompa' sapèda sakalè, ghibâ dâ' ngojhâ, ghiburu ajhât, ollè sameter lampu kènè jâgâ. Ta' bisa khoso' tèn sèra bhâi. Mon pon è lowar solat ta' khoso', è dâlem solat jhâ' tanya ghiburu khoso', ta' bisa. Dhâddhi kasimpulan, odi' nèng alam dhunnya. Manossa nèka ètudur khoso' sarajâ. È lowar solat, è dâlem solat sè paghuna. Ma' ètudur sanèka sabâb nèng sowarghâ sobung kasennengngan sè nangkèngè kajhâbhâ ajhâbis ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Dhâddhi kasennengngan sowarghâ hampa kabbhi orèng mon ta' bisa ajhâbis ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Mellas nèng sowarghâ. Padahal nèng sowarghâ nèka kasennengngan sè ta' pernah èyambâ sè mangkèn. Iyâ, ya Allah. Buktèna kalangguna. Ètorè praktekaghi, sè bukti, ya. Torè praktekaghi. Kok obuwân panjhennengngan. Malè ta' manyessal è napas terakhir. Torè jâ-kajâ. Anu pangajiân, makè lesso jâ-kajâ, torè. Kaangghuy sangon patè. Bânnè maèn anu dhinèka, jâ-kajâ, torè. Bertahan, torè. Apalagi po-copo, jâ-kajâ, torè. Ta' nèng sèyang malem, ta' nèng malem sèyang. Maos jâ-kajâ. Sabâb sanèka. Alako nyaman, sè nyaman kan sè lakon. Alako bhâghus sè èkandi dhibi' bhâghus, alako sala èkandi dhibi' sala. Ta' osa paghi nèng akhèrat ta' èkanyaman mon alako sala. Nèng alam dhunnya ghu abâli nèng akhèrat mangkèn. Ta' èkatennang odi' tang orèng mon bânnya' kalèro. Sabhâligghâ mon ollè ampunan dâri Allah Ta'ala, senneng odi'. "Bima ghafara li Rabbi wa ja'alani minal mukramin." Artèna orèng mon ollè amponan dâri Allah Ta'ala, senneng tadâ' nandhi neng alam dhunnya. Napa polè neng akhèrat, neng isin ghânèka bâlâ. Tanya'aghi ka abâ', napa mon senneng noro' aghi' bellun, kan sanèka. Sè maksod bânnè senneng aghi' è dhunnya, senneng noro' atoranna Allah Ta'ala. Èyatorè dâ' udi mangkèn sè la ngorèksi solat raddhu napa bhunten. Tanya'aghi ka abâ', mon ghi' ta' raddhu, torè atobhât jhâ' bân. Atobhât jhâ' bân musyrika. Mon ghi' ta' raddhu, mon ghi' saompama ghâlluwân matè. Solat abâ' ghi' ta' raddhu, tandhâ-tandhâna solat ghi' tadâ' neng abâ', tandhâ-tandhâna karaddhuwân solat ghi' tadâ' neng abâ', apa ghâlluwân matè? Enjâ', mon ghâlluwân matè. Nèka mon ghâlluwân matè, Allah Ta'ala abherri' ghurtingan. Artèna neng alam kubur ta' èsèksa dhibi'. Ghi' orèng nyaman, jâ'. Orèng ongghuwân tapè nèka. Ghi' mon ta' ongghuwân, ta' onèng. Abâ' ongghuwân atobhât kaangghuy karaddhuwân solat ka Allah Ta'ala, èngghâ ghâlluwân matè. Enten subuh napa nèng kubur, ta' èsèksa. Coma, è bâkto è dhunnya abâ' naraka ta' èpapanas. Dhâddhi sèksaan berjalan kèng ollè ghurtingan. Coma sèksaan sapolo èbu juta taon, sapolo èbu juta taon neng abâ' naraka. Coma èpangèdhâ ghânèka. Ghânèka dhâri bellâssa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè ngakan, jâ' orèng sampè' raddhu solat. Sè ghâlluwân matè, èghurting neng akhèrat. Tapè bânnya' orèng gampang, jâ' malarat orèng sè tobhât. Nomor cèt matè, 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 matè. Bhâkto sè matè ta' nyalapa. Kamma sè tobhât orèng. Malarat. Pon sing kasahadir penjelasan sundel-sundel ibu bapak. Assalamualaikum warahmatullahi.